ООН петкӧдлысьяс волісны Комиӧ, медым видзӧдлыны, кыдзи Сыктывкарын олӧны Донбассысь беженецъяс. Талун 18 морт олӧны кад кежлӧ лӧсьӧдӧм торъя пунктын. Кыдзи тыдовтчӧ, тайӧ йӧзыс пышйисны войнаысь, накӧд аддзысьліс Анна Фурсова. Луганскӧй обласьтса Рубежнӧй карысь тайӧ семьяыс тӧдліс войналысь курыд кӧрсӧ. Снежана пиыскӧд пышйисны артиллериялӧн быдлунся лыйсьӧмысь. Сыктывкарын недыр кежлӧ овмӧдчан пунктын найӧ олӧны 22-ӧд восянь. Торъя жыр, дон босьттӧг пӧсь сёян. Талун налысь олӧмсӧ лӧсьӧдӧма тырвыйӧ. Пи велӧдчӧ медицинскӧй колледжын, мунӧма мамыслӧн ордымӧд. Сійӧ уджалӧ медсестраӧн матӧ 20 во. Талун удж вылӧ медасьӧм серти мытшӧдъяс абуӧсь ни сылӧн, ни пиыслӧн. Гожӧм кежас сійӧ аддзис нин аслыс содтӧд удж. Сын устраивается на работу. Пиӧ лӧсьӧдчӧ уджавны больничаын. Кӧсйӧ сьӧм нажӧвитыштны да опыт чӧжны. Ме уджала Кочпомса интернатын медсестраӧн, лунся отделениеын. Снежана Михайловская да Татьяна Литвиналӧн семьяяс важӧн нин ёртасьӧны. Ӧд ӧтлаын олӧны тайӧ пунктас. Донецкысь Литвиновъяс воисны татчӧ неважӧн. Висьталӧны, ставсӧ колисны сэтчӧ, ӧд ас олӧм ёна донаджык. Тані, Комиын, отсалісны ӧдйӧ чукӧртны став колана документсӧ. Медводз 4 арӧса вермытӧм нывлы сетісны инвалидность. Ӧні эм пенсия да уна сикас личӧд. Нывка ветлӧдлӧ детсадйӧ, сыкӧд уджалӧ логопед. Комилӧн юркарын Литвиновъяслӧн артмис бӧр бергӧдчыны мирнӧй оласногӧ, висьталӧ хозяйкаыс ООН петкӧдлысьяслы. Но ӧнӧдз на казьтылӧ сьӧкыд лунъяс. А медшӧрыс — тайӧ Татьяна зэв ёна кӧсйӧ, медым татчӧ, республикаӧ, вуджис и сылӧн рӧдвужыс. Тяжело очень, что родители отдельно от меня сейчас находятся, они уже в возрасте. Сьӧкыд зэв, мый бать-мамӧй торйӧн меысь ӧні. Мам пенсионерка, сылӧн ыджыд давление, ёна висьӧдчӧ. Ӧні тӧдлі, инфаркт лоас. Окота, медым чой челядьыскӧд танӧсь вӧліны, бать-мамӧс аддзылыны. Сьӧкыд зэв. Сэтчӧс колис став олӧмыс. Патераыс сэні и менам, и чойлӧн. Аски вермас лоны ставыс. Некод стӧча нинӧм висьтавны оз вермы. Украинецъяс — збыльвывса террористъяс. Дугдывтӧг лыйлӧны. ООН-ысь беженецъяс вӧсна кывкутысь специалистъяс донъялісны Сыктывкарса тайӧ пунктас быд семьяысь олӧм. Найӧ кӧсйисны тӧдны дзик ставсӧ: кыдзи овмӧдчины, эмӧсь-ӧ документъяскӧд кутшӧмкӧ мытшӧдъяс. Артмӧ-ӧ воны ӧти кывйӧ меставывса чинаяскӧд. Донбассын чужлӧм войтыр эскӧдісны: найӧ зэв радӧсь, мый мӧд гортӧн лоис буретш Коми Республика. Семьяяслысь став мытшӧдсӧ зільӧ бырӧдны и регионын йӧзлысь право дорйысь. Безусловно, власти региона предпринимают все необходимые меры. Дерт, регионса власьт вӧчӧ ставсӧ, медым тайӧ войтырыслӧн вӧлі ставыс бур. Дерт, канму да муниципальнӧй ведомствояс, волонтёръяс быд ногыс отсалӧны. И ме верма стӧча шуны, мый тайӧ йӧзыс, кодъяс пышйисны войнаысь, миян дорын бура олӧны. Ме тшӧкыда на дорӧ волывла. Талун Комиын 1105 беженец. Унджыкыс олӧны Воркута, Усинск, Ухта да Сыктывкарын. Анна Фурсова, Виктория Палкина, Вадим Каблов, «Юрган» телеканал.